Ассаламу Ӏалайкум. Коронавирус дош ца хеташ болуш болу кӀентий буй. Эр шайбек палшайн текхо ду кадогӀуш. ТӀаккха кхидӀа дош ца хета мегар ду шуна. Дош ца хета. Шайн ма-тто дуьйлало лела, тӀекхача кхаччахула. Вовше деттало, хьошалгӀа лела. Салмиш ле. Амма нагахь санна шайн чуьра вег, шайн лулгулар вег, шайн юьртара вег, шайн махкара вег, шайн ларва лаахь, тӀаккха шайн чохь Ӏей ларло, шайн бобу де, лоьрашна Ӏедало. Алла массо а зенах, зуламах лардойла шу, шу массо а бусалба нахах. Алла Ӏалаш войла массо а хӀокху унах. Вон ун ду шуна. Иштта тахана хӀо мерачу йиллина йолуш йолчу шланг бахьанехь шуьца вахийна хӀара къамел далла гӀора хилла соьгахь, вукхул хьалха ялх дийнахь, инсан сахьтехь шийла хиш хӀуьттуш, дегӀ шелдина. Чу са далийча, я да ваттина. Ламаз да, сайн гӀуллакхе хьажа, кхин бен, инсан сахьтехь тӀаьхь-тӀаьхьа и болх бича бен, кхин чу са далуш воцуш. 39, 40, кхидӀа а охьа ца даккхалуш. Молха мелчи а, воккха ца хуьлуш. Иштта хьал дара. Пехаш оцу вирусо забить дина. ЦӀий чу кислород ца кхочуш. ХӀинца хӀара трубка чу валархьама кислород дахаш ду. ТӀаккха оцу кислород даар бахьанехь, дагар охьадаьлла, дегӀа чу жимма гӀора а деана, хӀума кӀелах ца еана, уьш хила а ма еана. Иштта АллахӀ царна шен къинхетам, царна хӀун беркате валийна. Ин шаа АллахӀ, аман лаахь, кхунах хьалха вер ву, амма шуьга дехар ду. Ларлахьара шу. Самавалахьара аша. Дашахьара шу балхах. Аша лело дезаш дерг уггар хьалха. Пайхамар волуш хилча дуьйна, заман чохь дуьйна, хьадисашкахь а, дийцаршкахь а лелийна болуш болу болх, хӀара санна гӀуллакх шайна тӀе а хӀоттаделча, дийцина хьадийна ван дехкина шу дӀадала хӀуш ду. Тахана лоьраш дӀадала хӀуш ду. Тахана хӀо Францехь, со Францехь ву, Ӏедал нахана тӀаьхьа а довлуш, шайн чохь Ӏехьара шу бохуш лелаш ду. ТӀаккха уьзза хьалха шайца лела ца дойтуш, нах, вай нах, белхашна дуьхьа. Оцу Ӏедале, оцу лоьрашка ла а догӀий хӀо балха, даша а даший, самовш хилахьара шу. Дала Ӏалаш делла массо а.